Shvngbe kà svng pà mvrá dèni vrá tiqkà pvlacè nvnggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshà mòngkà 11 tut 15 cì kèní 26 cì høq tashìlv́m wàí. Yesu nvng Betzelbu. Tiqni taq Yesuí mvá tiq gǿ kèní mvá cáng tiq lòng dungòe. Cáng lúshìá mì kvt mvá gǿ nø kà shø̀n lóngì. Vsvng luksukrì nø dá dv̀ng wae. Iwe tiqmaqí angí nø cáng koqkv́m Betzelbu nv̀nggùn kèní cáng dungòe wae. Dvgá maqí nø ang svng vløt nò sórí muqlàng kèní shálv́m mvshvt pvrá tiq lòng dèdánshà wa røtshìe. Angmaq nø angmaq nøt vdòng dvdv́mò rì angí sháò rvt nø angmaq svng yadø a lòe. Ang nø ang vpo ke we móngdàn ka móngdàn ínìgø vcvtnv̄me. Angmaq nø angmaq vpo ke we vsvng karvp ínìgø vcvtnv̄me. Ngàí nø Betzelbu nv̀nggùní cáng rì lungòe èlv́nshàe. Satan gø ang nø ang vpo ke kvt kèní ang móngdàn nø kadøwa laq zán nò ni. Ngàí Betzelbu nv̀nggùn kèní ni cáng rì lungò we la í kvt kèní nø namaqò coqcv́n cèrìí cáng lungò we nø kagǿ nv̀nggùní lúngòe ma. Wervt nø angmaq nø namaq svng kàrvt shú wáshì longe. Inìgø ngàí nø Gvray nv̀nggùn kèní cáng rì lungò we ínìnø Gvray móngdàn nø namaq yv́ngø tuq daqì we íe. Shvrepè nø svrdv̀ngkùngrì gwashì nø ang chø̀m svng roqshì kèní ang zàshøprì nø pà mvrà v́lāòe. Iwe ang mvdv̀m té jòr we shvre tiq gǿ di ra weí ang svng jòrv̄m nìnø ang vlǿmshì we ang svrdv̀ngkùngrì shvngbe køt wa tøllv́m bǿò nø ang zàshøprì gø vwv̄rshì bøe. Ngà svng mvcv̀n gǿ nø ngà kà vtù gǿ íe. Ngà nà màdvkø̀mvm gǿ gø dvkangshú íe. Mvmv́ng vcv́ng nø vsvng góng kèní kv̄ngshìvm mèpvng tiq mvvl rvgaqø dvm nø dvná láò we lá mvlún lúngà kvt ang yadø wae. Ngà nø ngà búngrv̄ng we chø̀m svng vtv́ngv̄me wae. Ang tuq ráì kvt chø̀m nø dvshérshaq dvcøpshaq í we svng angí yv̀ng bǿà. Wekvt ang vtv́ngv̄m nø ang mvdv̀mø té mvgvm we cáng dvgá shvngøt lòng shvrvtnà nø werì shvngbe gòng nø weyv́ngø v̄lv̄me. Wekvt vsvng we gǿ mèpvng v̄l long we laqyà nø vzv̀ng mvdv̀mø té mvgvm we ív̄me a lòe. Shóngshøng we pème vnvm chvng maqe. Nøngmaq nøt dòng taq màshvla mvgvm we cáng mvgv́m dvchøp we laqyà rì gvzá v̄le. Yarì svng nøngmaq nøt mvcø̀n nvrø̀m taq mòngkà taqkèní cánshàì nø mvgvm we shvngbe svng lùng lúnlv́m Gvray kaq røtshìlv́m wàí. Mòngkà tánøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.